Hey there, Commander. I wonder if you can keep up. You could have done better, right? You could have done better, right? Wow, you're good! High five! Wow, you're good! High five! Wow, you're good! High five! You could have done better, right? Hey there, Commander. Yes, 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 Commander.